Alora, riusìo a sentirme? No. No, no. Ah? No. Vien pì visin. E te ghe la neve su le rece. Non è che cavo. E ora, ghe xe tre soti. Uno che ga el paso de samba, no? E el secondo che ga el zenocio cedevole. E el terso che ga la gamba a scato. E ora el primo: "Tosi", dixe, "sio mai ndà al mare voialtri?" "Al mare te ve? Ma vuto che vada al mare, su che condision che semo?" Ga dito: "Ma el motivo che no ndè al mare qualo xeo?" "Parché come che te rivi in spiagia i ride che i se copa." "Ma a che ora ndeo?" "Ae 9." "Sbaglià, parché ae 9 xe za cusì." "E a che ora vuto ndar?" "Cusì, 4." "Ae 4?" "Ma chi ghe xe ae 4?" "Apunto", dixe, "no ghe xe nesuno ae 4." 4:30 i gaveva za disteso i sugamani e piantà l'ombreon. Ghe iera i tratori che rosteava la sabia, i gaveva da fare tirare su e metere zo. Ae 8 i ga meso definitivamente sti sugamani. E ora ghe xe definitivamente i primi veceti, no, quei che ga el fasoleto al colo, co la canotiera e el costume qua. I ga tuti i ovi pa na parte. Xe fantastico. E quando che te sì drio incroxarli, che magari te dixi: "Ma sì, vago, faso cambio, no? E respiro un po' de iodio." Un po' de iodio. E te trovi queo a catare a capa. E ghe vien fora l'ovo par soto. Ae 9 riva e prime famejete. Ae 10 riva tre tose. Tosi, ciò, da distesi i fa la so figura, no? Ghe iera 40 gradi. Lori che gaveva i so ombreoni, i so frigheti piantai, queste riva e distira i sugamani e dixe: "Mamma mia", dixe, "è un caldo da matti." "Signorine, buongiorno, ciao. Mangiate qualcosa?" "No", dixe, "sono 40 gradi, noi andiamo in acqua." "Come in acqua?", dixe. "Sì pena rivai." "Ma noi andiamo in acqua." "Ma dai", dixe, "stemo qua, femo do ciàce", dixe, "dai." "No, no", dixe, "se mangiamo dopo ci tocca aspettare 3 ore della digestione", dixe, "non è più finita, noi andiamo in acqua." Queste parte e va. E lori se varda, dixe: "Ciò", dixe, "chi xe che va in aqua?" Digo: "Se lasemo scanpare tre fighe cusì, no?" Dixe el primo: "No, mi vao in aqua." Se taca a l'ombreon, un scato come un daino. Tose! Speteme! Madona, te senti quanto calda che xe sta sabia, sta Madona? Primo va in aqua. Ma Dio se va, Dio lo fulmina, dixe. L'ha fata giusta, vero? Se taca anca el secondo, se tira su. Calda, eh? È piena de buse, no? Speta, speta. E el terso se ga rampegà in su. Ndè vanti valtri che e buse e stropo mi.